جمعہ پڑھی تے اساں آئی گئے ہاں جی باہر۔ بہت زیادہ رش ہے، بہت زیادہ اتھا رش ہے۔ عوام اتھا جی اچھنی ہے، او بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے۔ جانے ہو؟ بازار چ رونقاں۔ ہفتے بعد، روز نہیں لگنیاں۔ اے ہن پاپے جائی رہے، پتہ نہیں کتھے۔ کتھے جا رہے ہو جی؟ تے بس۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہسو، خوش باش ہسو اور اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر اور تساں نی خدمت فر حاضر ہاں جی اک نویں ویڈیو کنی تے۔ اج نا اگر اساں موسم چیک کرو تے موسم اج بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ نہیں ہے، کوئی کجھ وی نہیں ہے، تے سردی وی اج بالکل ہی کونی ہے۔ کیاں کہ موسم بالکل صاف ستھرا ہے، کوئی جھڑ نہیں ہے، کوئی دھند نہیں ہے، تے دوا تریا دیہاڑا ہے نا، تے ویسے وی موسم بالکل ہی نارمل ہے۔ سردی تے پینی ہی کونی ہے۔ پتہ تے ایہہ چلنا ہے کہ تریا مہینہ چلی رہیا، تے باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، ساڑا گراں، ساڑا پیارا گراں، اور اتھاں نے بنگلے، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، ہر طرف اساں کی کوٹھیاں ہی کوٹھیاں نظر اچھنیاں ہوسن یو کے آلیاں نیاں۔ اور اے دیکھ پار یو کے آلیاں نی کوٹھی تیار ہی ہوئی رہی ہے۔ اک لینٹر تے اس نا پئی چکیا تے دوسرا لینٹر آلموسٹ اس نا تیار ہوئی چکیا ہے۔ ہن اس نے اوپر بس پینی ہے شٹرنگ، تے اے وی کوٹھی تیار ہی ہوئی جاسی ہے۔ تے باقی بنی نا پانی روز بہ روز سکی رہیا ہے۔ اسی کی میں نہیں سکایا، کیونکہ بارش تاں ہونی کونی ہے۔ بارش نا پانی اس بنی پیسی ہے، تاں فر یہ بن آباد ہوسی ہے، تاں ویسے کتھوں ہوسی ہے؟ فائنلی اس ویلے پجی آئے ہاں جی اساں خادم آباد بازار۔ ہمیشہ نی طرح اساں موٹرسائیکل کھلایا جی بوٹے نے تھلے۔ اج کل سنگی اتھا رش تھوڑا گھٹ نظر آئی رہیا ہوسی ہے، کیونکہ ٹھنڈک ہونی ہے، سردیاں ہی ہاں۔ عوام اپنے موٹرسائیکل گڈیاں بوٹیاں نے تھلے کھلانا پسند نہیں کرنے، کیونکہ اتھا کھلان نا موٹرسائیکل، تاں فر گڈیاں موٹرسائیکل ٹھنڈے ہو جان، بعد انہاں بہن کونی ہونا کی۔ تاں باقی ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، خادم آباد مسجد، عوام جائی رہی ہے نماز جمعہ واسطے جامع مسجد خادم آباد۔ تاں اساں وی جلنے ہاں جی، نماز جمعہ پڑھنے آں۔ تاں باقی اساں بازار نیاں رونقاں چیک کرو جی، عوام اتھا سیٹنگ کری رہی ہے اپنیاں دکاناں نی، نال ہی عوام آئی رہی ہے، شاپنگ وی کری رہی ہے۔ اے شاپنگ او عوام کری رہی ہے جیہڑا بعدی رش وچ رہنا پسند نہیں کرنی، کیونکہ پہلے جیہڑیاں چیزاں لبھی جانیاں او آرام سکون نال لبھی جانیاں، چنگیاں لبھی جانیاں چھانٹی تے۔ تے بعد جیہڑیاں اساں کی لبسن او فر تساں کی چھانٹیاں والا لبسن۔ اے بھاپے لگے، آلو پیاز لائی رہے، فروٹ لائی رہے، سیب لائی رہے، مٹر لائی رہے، مولیاں گاجراں لائی رہے۔ تے باقی عوام وی آئی رہی ہے، خریداری کری رہی ہے۔ بازار چ رونقاں، اے جیہڑیاں گڈیاں آئیاں نا، او سبزی اور فروٹ آلیاں آئیاں جی۔ ماشاءاللہ رونقاں لگیاں وا، عوام خریداری کری رہی ہے انہاں دکاناں توں۔ انہاں دکاناں شاپاں توں اک چیز چنگی لبھی جانی ہے، اور اس توں بعد اچھے ریٹ ہی لبھی جانی ہے۔ نماز جمعہ پڑھی تے اساں آئی گئے ہاں جی باہر۔ اے ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، بازار نیاں رونقاں۔ 100 کے 3، 100 کے 3، 100 کے 3۔ مولیاں تاں چنگیاں لگی رہیاں، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ پڑھی آئے ہو جمعہ؟ اج کالا سوٹ لایا نے۔ سردی آیا کونی؟ سوئی مارنے کونی لگنی ہے۔ سوئی مارنے آلے کونی لگنی۔ ماشاءاللہ اساں چیک کرو جی، بازار نیاں رونقاں، ماشاءاللہ۔ عوام آئی رہی ہے جی، نماز جمعہ پڑھی تے مسجد وچوں، جمعہ بازار وچ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک رہے۔ مبارک، اساں کی مبارک ہو، تے پوری جنتا کی مبارک کرو جی۔ پوری جنتا کی؟ ہاں، ماسٹر صاحب کی آسم نال گل بان رہے ہیں جی۔ ٹھیک ہے۔ جانے ہو؟ کون؟ جانی کھیری والے نا بھرا۔ اچھا، اچھا۔ اور سناؤ؟ کدوں آمد ہوئی ہے؟ ہویا ہی ہے مہینہ ڈیڑھ۔ مہینہ ڈیڑھ؟ ہاں۔ تکیا کونی سنگی؟ اس نے والد نے کہا بڑی ہوئی ماری۔ ہاں، ہاں۔ ساڑے نال نہیں ہوئی ہے۔ ہاں، اسی ہونا سر۔ ہن اتھے ہی ہونا، 2 سال اتھے ہی رہسو۔ نہ، نہ، 2 نہیں، 4 سال نکل کرو۔ 4 سال ہے، پھر میں ٹھیک ہے، روز گپ ہویا کرسی ہے۔ یہ دیکھو نا، تو کہہ رہی عوام ٹھیک ہے نا؟ اللہ نا شکر ہے، سارے ٹھیک ٹھاک ہیں۔ چلو جی۔ چلو ٹھیک ہے پھر، ٹھیک ہے، پھر انشاءاللہ گپ ہوسی۔ اوکے۔ ماشاءاللہ، اساں چیک کرو جی، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے جمعہ بازار ہی۔ ملک صاحب بھی ملی رہے جی، راجہ جی کی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ٹھاک۔ سردی تے نہیں؟ کوئی سردی نہیں۔ پکی گل ہے نا؟ گرمی ہے۔ اے اج تھوک گیا جاؤ تے آخو سردی ہے، اج موسم چنگا ہے۔ ہاں، موسم ٹھیک ہے۔ کنڈور تساں جانے جمعہ پڑھنے، اساں خادم آباد اچھنے ہوئے۔ خادم آباد اچھنے۔ ملک جی کیا حال ہے؟ اللہ نا شکر، تساں سناؤ، سب ٹھیک ہے؟ ٹھیک؟ ٹھیک ہے۔ ٹھیک ہے، اوکے، پھر انشاءاللہ گپ ہونی۔ اور سناؤ؟ دعا۔ تازہ تازہ پالک، تازہ تازہ اے پالک، تازہ تازہ باغ کا تازہ سبزی۔ سودا ترا کیا آ؟ پالک، دھنیا، سودا ترے ترے، ترے ترے۔ تے گونگلو؟ گونگلو بھی 50 روپے۔ اے مفت عوام کھائی جانی ہوسی تے۔ اچھا، یہ ٹھیک، تم لے جاؤ نا، کوئی بات نہیں۔ یہ تو چھوٹا چھوٹا ہے نا۔ یہ سوہنا گونگلو ہے۔ یہ تو ہڈی والا ہے ہی نہیں۔ وہ بڑا صحیح نہیں ہے، یہ چھوٹا صحیح ہے۔ تازہ ہے۔ چلو، عوام آئے گی، انشاءاللہ لے کے جائے گی۔ ایک تو شلجم بھی لے جائے گی اور ساتھ اس کو پالک فری میں ملے گی ماشاءاللہ۔ سنگیو، چیک کرو جی، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تے۔ جمعہ بازار وچ رونقاں لگنیاں ہونیاں ہفتے بعد، روز نہیں لگنیاں، کیونکہ اے جیہڑیاں رونقاں لگنیاں نا جی، او جمعے پر ہی لگنیاں، تے ویسے اتھے تساں بندہ ہی نہیں نظر اچھنا۔ اتھے پتہ وی نہیں چلنا کہ واقعی اتھے کوئی بازار ہے وی ہے یا کوئی نہیں ہے۔ اتھے عوام خریداری کرنی ہے کہ اتھے ایہہ ہے کہ ہر ایک چیز اساں کی مناسب ریٹ ہی لبھی جانی ہے اور تازی تازی لبھنی ہے۔ گل اساں اتھے اے وی نوٹ کیتی ہے کہ عوام اتھوں جائی رہی ہے جی اجڑی تے اپنے ہن اگلے ٹھکانے تے۔ ہن اے کتھے جاسی، اس گلا اساں کی کوئی نہیں پتہ۔ اے ہن بھاپے جائی رہے، پتہ نہیں کتھے۔ کتھے جا رہے ہو جی؟ تے بس بائے بائے۔ اے عوام ہن اتھوں جائی رہی ہے جی اگے۔ ہن بھئی کتھے جانی ہے عوام؟ اے او عوام ہے جیہڑی اتھے روڈاں بنانی سی، اے جیہڑیاں روڈاں ہے صحیح، انہاں نی وجہ سی، اے جیہڑیاں روڈاں بنائیاں نا، او اسے عوام بنائیاں۔ جمعہ بازار اکثر اتھے اساں تکنے ساں کہ ٹریفک ہوئی جانی ہے جام، کیاں کہ مسجد نال ہی ہے، اسے عوام اچھنی نا جمعہ پڑھی روڈ پر، تے فیر گڈیاں موٹر سائیکل جام تے ہوئی جانے، کیونکہ عوام اتنی زیادہ ہونی ہے، اتنی زیادہ عوام ہونی ہے۔ او عوام اتھوں گزرسی، تاں اے گڈیاں اگے موٹر سائیکل جائی سکنے، تے ویسے جائی کوئی نہیں سکنے۔ انہاں جانا اتھوں بہت زیادہ مشکل ہوئی جانا ہے۔ آمد و رفت اسے ویلے چلنی ہے اتھوں جسلے اگے کوئی راستہ ہوسی ہے۔ تے اگر راستہ ہی نہیں اگے، تاں آمد و رفت اتھوں کتھوں جاسی ہے گزری تے اگے پچھے؟ السلام علیکم۔ جمعہ مبارک نے۔ بڑھیا ہو؟ موسم کیسا ہے؟ ہن تک نا سردی۔ اور؟ چلو، میں 8 تاریخ کو جا رہا۔ جی؟ 8 تاریخ کو چلو جا رہا میں۔ عمرے پر؟ اگلا جمعہ انشاءاللہ اتھے۔ ماشاءاللہ جی، بہت اچھی تساں سنائی ہے خبر، بہت اچھا لگا ہے۔ انشاءاللہ ہن عمرے سے بعد ملاقات ہوسی ہے۔ اللہ تساڑا عمرہ مبارک کرے، قبول فرمائے۔ ٹھیک، جزاک اللہ۔ ماشاءاللہ، ایہہ بھاپا ہور آخنے جی، میں جا رہیا عمرہ مبارک پر، تاں اگلا ہوسی نا، بہت سارا ہوسی ہے جی مکہ پاک وچ، ماشاءاللہ۔ اور عوام نی ایہہ خواہش ہونی ہے کہ وہ زندگی چ ایک واری مکہ پاک، کعبہ شریف پر حاضری ضرور دے۔ سو انہاں بھاپے ہوراں نی خواہش پوری ہوئی ہے، تے اے جائی رہے جی مکہ شریف۔ اگلا جیہڑا جمعہ ہوسی نا انہاں، او مکہ شریف ہوسی ہے۔ بازار چ تساں رش نی صورتحال چیک کری کنو جی، بہت زیادہ رش ہے، بہت زیادہ اتھے رش ہے۔ عوام اتھے جیہڑی اچھنی ہے، او بڑے بڑے دوروں اچھنی ہے نماز جمعہ پڑھنے آستے۔ نماز جمعہ پڑھنے آستے جسلے عوام اتھے خریداری کرنی نا، بازار چ اچھنی نا، تے اتھے بنی جانا رش، ٹریفک ہوئی جانی ساری جام۔ عوام نا آر پار ہونا بہت ہی مشکل ہوئی جانا جی، بہت ہی مشکل ہوئی جانا۔ او عوام اسے ویلے گزری سکنی ہے جسلے اتھوں ساری عوام اگے پچھے چلی جاسی ہے، تے ویسے اتھوں اگے پچھے جانا بہت ہی مشکل ہے جی، بہت ہی مشکل ہے۔ ہن ٹریکٹر آئی گیا بازار وچ، تے ہن ٹریفک ملو جام ہوئی جاسی ہے، اگے اتھوں بندہ لنگھی کوئی نہ سکسی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک نے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بازار کی کیا صورت حال ہے؟ ٹھنڈا ہے یا گرم ہے؟ پکی گل ہے؟ ٹھنڈا ہے، بازار گرم ہے۔ فروٹ ٹھنڈا ہے ہونا۔ عوام کھان کوئی نہیں ہونا فروٹ۔ صحیح بات ہے۔ جلدی ہے نا۔ ہاں، کھانے نا تو دنداں ہی صحیح ٹھنڈا ٹھار لگنا ہے۔ ہن ہور کہہ کم کاج کرو، خشک میوے رکھو۔ صحیح بات ہے، ہاں، خشک میوے ٹھیک ہے۔ ہن عوام آئی رہی ہے جی، او اے پنی سی السلام۔ عوام پڑھی تے عوام نکلی رہی ہے باہر، تے آئی رہی ہے روڈاں پر۔ ان کے گھر جانے واسطے عوام آئی رہی ہے جی۔ اے تساں تکی نا، میں بایا سی نا، ٹرالی اتھوں لنگھی گیا تاں ٹریفک ساری جام ہوئی جاسی ہے۔ گل اوہی ہوئی ہے۔ ہن عوام ساری پھسی گئی ہے اس ٹرالی نے پچھے۔ نال ہی بکی رہیاں چادراں۔ سردیاں سیزن ہے، ظاہر ہے عوام چادراں وی گھنی رہی ہے، تے اج کل دھنداں وی پئی رہیاں ہیں۔ تے باہر نکلنا بہت ہی زیادہ محال ہے، بہت ہی زیادہ محال ہے۔ باہر نکلنا بہت ہی مشکل ہے۔ عوام اج کل جیہڑی باہر نکلی نا، انہاں نی کوشش ایہہ ہونی ہے کہ چادراں شادراں گھنی تے گرم جیکٹاں گھنی نا، تے باہر نکلنا ہے۔ ویسے نکلن کوئی نہیں ہونا ہے باہر۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ آئی گئے ہو؟ اج جمعے بازار نی رونق بنی ہوئی نا۔ اے میں بنائی ہے، پچھلے جمعے میں اتھے آیا کوئی نہ سا۔ ہاں، اج بہت رونق بنی، بہترین جی۔ پچھلے جمعے کوئی نہ سی نا؟ پچھلے جمعے نہیں سی اتنی۔ او میں کوئی نہ سا نا، تاں اج میں اتھے آیا، تاں رونق بنتی ہے۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ہور سناؤ؟ اللہ تعالیٰ سب کی زندگی پیار ہے، تساں نال رونقاں ہی ہے نا۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ سب خیریت۔ اج موٹر سائیکل پر نکلی جلے ہو؟ او بس تھوڑا لیٹ ہوئی گیا سا، میں آخیا ہن مڑ چھٹی آئی گھر۔ السلام علیکم۔ اور کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ اچھا، ٹھیک ہے۔ اللہ نا شکر۔ ماشاءاللہ جی، بھاپا انگلینڈ سوں آئے، نماز جمعہ اتھے پڑھیا نے، ساڑے نال ملے جی۔ تے عوام لگی ہوئی ہے، خریداری کری رہی ہے۔ فروٹ وغیرہ، سبزی وغیرہ خریدی رہی ہے، سیب، انار، انگور، کیلا، کینو خریدی رہی ہے جی عوام۔ کیونکہ کھانے آلی جیہڑی چیز ہونی نا، او ای آئی ہونی ہے۔ آنی صاحب اتھے آئے جی، گڈی نہ آندی ہے۔ مٹر پئے اج کیہڑے بیچی رہے؟ کیہڑے مٹر بیچی رہے ہو؟ کیا، مٹر؟ ہاں ہاں، کیہڑا مٹر ہے؟ 200 روپے کلو، قیمے والے مٹر۔ قیمے آلے؟ قیمے والے۔ تے قیمے نا خرچہ تو الگ کراسیں فیر۔ ہاں۔ نہیں ہونی۔ ویسے اے مٹر کمے نا کوئی نی، اس نا مطلب ہے، قیمہ کہ نہ پیسی فیر مٹر ٹھیک ہے۔ قیمہ تساں دے رہے ہو مٹر۔ مٹر اسلام آباد نے، ہاں؟ مٹر آیا دا ہے جی، نکا نکا مٹر ہے، ظاہر اے قیمے چ جا مٹر پینا جو، او نکا پینا، اور مٹھا پینا ہے۔ باقی ٹماٹر، گاجر، گوبھی، ٹنڈا، شملہ، ہر ورائٹی اتھا موجود ہے۔ خان صاحب اتھا بیچی رہے۔ ہاں، گل ہے۔ سر ٹھیک ہے؟ شکر اللہ نا۔ خان صاحب اج اساں کی کل گھٹ ہی نظر اچھنے پے، کیڑے ایریے چ ہونے؟ خان صاحب کتھا ہونے اج کل؟ ادھر ہی ہونے پے یار، پھیری پر نکلنے۔ روڈاں پر ہی ہونے ہو؟ ہاں۔ کیوں جو اساں لبھنے کونی پراپر۔ ہاں، بس پھیری لانے گراں پر پھرنے بھائی، کبھی گراں پر، کبھی دوسرے گراں پر۔ ظاہر ہے، چلتی پھرتی انہاں نی دکان ہے، اک جگہ ہونے تے کدا دوسری جگہ ہونے۔ جتھا تکنے کہ سسٹم بنی جاسی ہے، تاں اتھا ہی انہاں نی گڈی کھلی جانی، تاں اتھا ہی عوام کی اے چیزاں بیچنا شروع ہوئی جانے۔ اگر ہن تساں بازار چیک کرو جی، عوام بالکل گھٹی چکی ہے، عوام ساری شاپنگ کری تے چلی گئی ہے گھراں چ۔ گڈیاں سٹل اتھا موجود ہیں۔ ظاہر اے پاپے انتظار کری رہے کہ اکا دکا جا کوئی بندہ بچیا ہونا تو او اچھا تے شاپنگ کری کنا۔ اے پاپا ہور بھی موجود ہے، نویں گڈی آندی ہے جی اتھا۔ خشک میوہ جات نی، اسی ہے کہ تساں کی ہر طرح نی ورائٹی اتھوں ملسی ہے جیڑی تساں کی چاہی نی ہے۔ کھجور ہے، چاہے مونگ پھلی ہے، چاہے پستہ ہے، چاہے گڑ ہے، تو ہر ورائٹی تساں کی اتھوں لبھسی ہے جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بسم اللہ جی۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ شکر الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک۔ تساں جا روز چینج ہوئی ہے بازارے چ بھی۔ او اتھے اج رش جلدی پے گیا سی، فیر اتھے لا لیا، جیڑا رزق اللہ لکھیا سی، اتھے بھی لا لیا۔ او ملنا ہی ہے۔ تے باقی میں سنیا پچھلے دن سو کھیری بھی آئے سو۔ جی بالکل، میں گیا ساں۔ کیسا رسپانس ملیا؟ او سر زیادہ تر عوام باہر ہے میرا خیال ہے، ادھے۔ اتھا ذرا عوام جیڑی ہے نا تھوڑی۔ کجھ اگے جا کے رکشہ نہیں سی اندر جا رہیا۔ ٹھیک ہے۔ اگوں دو گلیاں نا۔ جی۔ رکشہ نہیں سی جا رہیا، فیر اتھے تک گیا۔ تے ہن پتہ چلیا پچھلے پاسوں وی رستہ ہے۔ میں کہیا چلو پچھلے پاسوں وی چکر لا لیساں، سملوٹھے موڑ آلوں نا۔ جی۔ انشاءاللہ ادھروں وی آساں اک دو دناں تک۔ تے جنوں کوئی نویں ورائٹی کیڑی آئی ہے؟ بہت ساریاں جی، ماشاءاللہ۔ پشاوری مرسا آ گیا ہے، اے اپنا لہوری پوڑا آ گیا ہے، اے مرونڈا پشاوری آ گیا ہے۔ لہوری پوڑا رنگ ہور نہیں ہونا ہے؟ لہوری پوڑا دو طرح نا ہے، لائٹ کلر چ ہے، اے براؤن کلر چ ہے۔ اس توں علاوہ بابا۔ مکس میوہ آ گیا ہے، خرمانی آ گئی ہے، نرم آلی وی، جیڑی لوک آہنے سن نرم آنا۔ ٹھیک ہے۔ او وی منگوا لیا۔ گڑ نرم آلا کہہ رہے سن، او بھی آ گیا ہے۔ بسکٹ سب ختم ہی کری ہوئی اج؟ جی، بسکٹ پئے ہے، تھلے اے تک۔ اچھا، نیچے آیا ہے۔ تھلے سارے ڈبے ماشاءاللہ۔ ایہہ ساریاں ورائٹیاں سب بسکٹ لگیاں ہوئیاں۔ ویفر وچ نا مٹھا گھٹ وی آ گیا ہے۔ اچھا۔ پہلے جیہڑا بسکٹ آ رہیا سی ویفر، اس چ مٹھا تیز سی، او کریم گھٹ لگی والا آ رہیا، او وی بڑا ٹیسٹی ہے، کھاؤ چیک کرو۔ او چیک کرنے اساں کہ نویں ہیں نا۔ اس توں علاوہ تے ایہہ اک ہور چیز مینوں یاد آ گئی ہے۔ جی۔ ایہہ سواتی گجک اے، بہت مزیدار چیز اے جی۔ پچھلی دفعہ آئی سی، مٹھا تھوڑا جیہا تیز سی، ایس وار نارمل مٹھے وچ اے، بہت زبردست چیز آئی اے جی۔ پر جنوں اس چیڑ گھٹ ہے، پچھلی واری چیڑ زیادہ سی۔ ہاں، بالکل، چیڑ زیادہ سی، ایس وار گھٹ ہے، بلکہ تسی وی کھڑی سی نا۔ سب کجھ کنا، ویسے تکی رہے۔ ویسے اتھا تکی رہے جی، پار مار لے، کوئی ڈھول شول بجی رہے۔ پتہ لگا کہ ہن شن جائی رہے کلیام شریف۔ تے باقی اساں اتھوں خریداری کرنے آں، تے فیر تساں کی اتھوں ملنے آں۔ فائنلی ہن تیاریاں ہوئی گیاں جی، گھراں نی طرف۔ خادم آباد بازار نا ویو اس ویلے بالکل ہی ویران ہوئی چکیا، پتہ بھی نہیں چلنا کہ خادم آباد بازار ہے۔ تھوڑی دیر جا پہلوں سی ہے، ہن بالکل ہی ٹوٹل ہی ڈفرنٹ ہے جی۔ اتھا ہن نکے کھیڈی رہے جی، اور روڈ وچ بیڈمنٹن۔ نہ اتھوں کوئی گڈی لنگھی جی، تے نہ ہی موٹر سائیکل لنگھی رہیا۔ بالکل ہی لگی روڈ پئی وی ہے۔ تے تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ عوام اتھا کتنی ہونی ہے جی۔ نارمل ٹائم وچ، نارمل دیہاڑیاں وچ تے اتھا عوام نظر ہی کوئی نہ اچھنی کہ ہونی ہے یا کونی ہونی ہے۔ باقی جلنے آں گھر، اج نی تساں ویڈیو تکی ہے۔ اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کیتی ہوئی ہے تے معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت کی نویں ویڈیو نال حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ۔